Ḥerraga i d as-yettekka. Taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut. Yiwen n upukimun i yebidin tamurt. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wisa. Awah ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ. Lqahwa-yagi tesseɛya-yi a gma ɛzizen, lɣaci ulac, idrimen ulac, kulci yerna. Ad ɣelqeɣ, ih, ad ɣelqeɣ, ad ɣelqeɣ, axaṭer akka k-d-nniɣ, aman rnan, lgaz yerna, trisiti terna. Lɣaci les salaires ur ttawḍen ara, les retraites ulac. Ad ɣelqeɣ kan, ad ɣelqeɣ, ad s-d-rreɣ aridu. Ah oui, ad ɣelqeɣ a gma, ad ɣelqeɣ. Azul fell-ak. Azul, semḥ-iyi, semḥ-iyi ass-a, axir di lehna, lɛeslama. Labas? Ça va. Ça va. Semḥ-iyi ad k-dérangeɣ akka. Maɛlic wala, merḥba yes, merḥba yes a gma ɛzizen. Labas, acḥal uyagi? Aṭas ayagi akka tettwaliḍ, dayen, ur d-kcimen ara idrimen, tajernamt-nni tamcumt ur d-tekcim ara, staqen-aneɣ seg uxeddim, aṭas n leɛwayed. Dɣa fell-as i nhedder, dɣa fell-as i nhedder, axaṭer ass-agi xedmeɣ tawriqt, yekfa ukridi. Yekfa ukridi, tura ẓran lɣaci win d-iwwḍen kan ad isew neɣ ad yečč, ad ixelleṣ sur place, tout de suite. Sur place. Safi yemken ɣlayet ddaɛwa, neɣ? Ɣlayet, ɣlayet aṭas, aṭas, aṭas. D acu ara k-d-iniɣ? Ṭṭef-as rrbeḥ ur nerbiḥ ara. Arwaḥ truḥ, meqqar ad tettberda yiwwas. D ṣṣeḥ. Efk-iyi-d un mille-feuille, un mille-feuille avec un bon café. Ad ig Rebbi ddwa-yagi. Ulac uɣilif a gma ɛzizen, d acu kan ay tettfehmeḍ, ad nuɣal kan ɣer usawal-nni. Les prix rnan. Lqahwa tuɣal 100 alef. Oui. Amilfay yuɣal 100 alef. Yettmayen d-nniḍ akka i keččini s 200 alef. Ilaq ad teẓreḍ. Bon, chaque jour. Wa txellṣeḍ tout de suite. À l'avance. À l'avance. Amek yeɛni, ur tumineḍ ara? Mačči d laman a gma ɛzizen. Akkagi medden yakk. Akkagi la regglen, la regglen, chaque yiwwas acḥal i iregglen. Tura kan i yerwel yiwen. Lukan d-tusiḍ 5 minutes avant ad t-id-tleḥqeḍ. Yeswa lqahwa, yerwel. Yeswa lqahwa, iruḥ. Bon, acu ak-d-iniɣ? Bon, puisque teqqareḍ amilfay 100 alef. 100 alef a gma. Efk-iyi-d une feuille. Un café, teqqareḍ 100 alef, efk-iyi-d un café. Donc, une feuille et un café, s'il te plaît. Tura. Tura, tout de suite. Ah, ulac uɣilif a gma ɛzizen, xir xaṭer. À l'avance, ma tebɣiḍ. Tettaṭṭafeḍ l'euro? Bismillah a gma ɛzizen. Ad nettaṭṭaf kullec da. Attayen la feuille-inek. Ṣaḥa. Café d'origine. Ah, d'origine a gma ɛzizen. Ma d lka, non fait. Ahat. Ad k-t-id-fkeɣ. Ahat. Ṣaḥ-tek a gma. Yaxi c'est une vraie, yeɛni. Ah, c'est une vraie, 100 %. D'origine. Arabica. Confirmé. Ah, confirmé. Deg Barbès i tt-id-tuɣeḍ. Deg Barbès, deg Barbès a gma ɛzizen. La meilleure. Tanemmirt a gma. One, two, three. Viva l'Algérie! One, two, three! Allez, bas. Viva l'Algérie! Acu txedmeḍ a gma ɛzizen d lqahwa kan? Ay, ay, ay. Awi-d la caisse! One, two, three! La caisse, s'il vous plaît! Ulac, ulac. La caisse i k-d-nniɣ! Allez, txellṣeḍ! Awi-d la caisse! Ur txellṣem ara akk. Awi-d la caisse! Ulac! Ula, ula, ula.